मने म्हारा दोस्त का फोन लगायो कि यार, था कने वा बीज की सोयाबीन है कईं यार? तो कहे कि हाँ है, 5000 की दूँ। तो मने कियो भैया, 5000? मने कियो 4000, 4500 में तो इना वेयर हाउस ना में मिले यार, ने तू 5000 यार, असो मौका को फायदो मत उठा यार। तो उन्ने सीधो की दियो कि 5000 की है म्हारी तो। तो मने कियो चलो ठीक है, दा उगई नी देखी कईं तने यार? तो कहे कि हाँ उग गई। तो मने कियो केतरी उगी, केतरी? तो कहे कि 10 बोई थी, 10 उगी। बाकी की अब भी नहीं उगी। तो दादा सीधो ज कह दे कि हाँ, सगली उग गई, पर कईं करो, प्रश्न पूछो कईं न, लोग जवाब कईं दे, सीधा मुंडा कोई बात नहीं करनो चाहे। आजकल वीडियो बनाया के बहुत दिन हुई गया है, नरा दिन हुई गया, नरा फोन ना आए यार दोस्त ना का कि यार वीडियो नहीं आए। तो एक बात बताओ यार, कोई होटल आलो रोज जलेबी बनाए, रोज जलेबी बनाए न आधी बिके न आधी बची जाए, तो फिर वो जलेबी बनानो बंद करे कि नहीं करे? ये आजकल अपना वीडियो, अब 24-25 हजार सब्सक्राइबर है अपना, अन देखे 10, 12, 15 हजार, तो फिर न्यू मन कम हो यार, कि यार अपन जलेबी बनावां न लोग खाए नहीं, मोल नहीं ले, फ्री में मिली रही तो भी नहीं ले। अरे यार, सोयाबीन लेने की जरूरत क्यों पड़ी? म्हार ना सुनील जमाई को लकोड़ा से फोन आयो, अभी 8 एक दिन पहला एक जाजी जो है, मामा जी, तम सोयाबीन बोईन देखी लो, जर्मिनेशन कर लो, केतरी उगे, केतरी नहीं उगे। मने मासा ज फोन कर दियो ना, रोहित्या की मम्मी का, मने कियो, वा सोयाबीन बोई लो यार 10-20 ते निकाल के, हाओ। अब भैया, 30 सोयाबीन बोई इनने, अन डेढ़ सोयाबीन उगी, एक ढंग की ने एक पोलियो हुई हो उगने में से। अब मने कियो कईं करूँ यार, ये तो सोयाबीन फेल हुई गई अपनी यार, अपने बीज लेनो पड़ोगो दूसरो। अब म्हारे, हूँ 8 दिन को भागी रह्यो, सोयाबीन लेन आयो, अन फिर म्हार पड़ोस वाली एक भाभी ने कियो कि इंदर, तम सोयाबीन मोल क्यों लाया? तो मने कियो सोयाबीन 30 बोई थी, डेढ़ उगी भाभी, इका सरू सोयाबीन मोल लानी पड़ी। तो उनने कियो, मने तो तमार कियो नहीं, तमारा घर में लड़ाई भरी जाएगी, इका सरू। वो ममता आई, तो सोयाबीन न्यू देखते देखते फेंकी गी 30 सोयाबीन, अन फिर दूसरी बार आई, तो पानी न्यू ज फेंकी गी, तो असा सोयाबीन उगे कईं? अन मने उको कियो, उनी भाभी ने कियो भी सही कि ये असा सोयाबीन थोड़ी उगेगी। इका ढंग से सीधो जमीन में गाड़ो, नहीं तो ये इका कईं टाट आट में रखो, अन पानी ढंग से पिवाड़ो। तो हमारे श्रीमती जी उनके न्यू कई, कईं ऊपर आलो देखी देखी न कईं पानी पटकेगो, कहाँ सोयाबीन पड़ी है कि कहाँ गारो पड़ियो है। वो ट्रैक्टर आलो कईं असो देखी देखी न थोड़ी चोपेगो, वो तो मशीन न्यू फेंकती जाए अन पानी आवोगो न्यू पड़ोगो। तो असो ज हम भी करा, जदे केतरी उगेगी सही साट मालूम पड़े। तो असा जर्मिनेशन करियो ने हमारी श्रीमती जी ने। अन तम जो किरसाण, छोटा किरसाण आदमी ना है ने, उनके देखो, अब ये जब बोवणी चले, जद कसी आफत पड़े, म्हारे तो पड़े है कम से कम, अन जो छोटा किसान दूसरा होगा, उनके पड़े। ट्रैक्टर आला कने जाओ, तो चार बार जाओ, जद तो मिले न, 20-22 बार फोन लगाओ, जद फोन उठावे वे। कारण कि यार, अपनो खेत हाँकणो है ना, खेत हाँकीन बोणो है, तो जैसा ज अपन उनके कहाँ डीजल का पैसा अड़ाई दे। अब आई में से जसा तसा डीजल का पैसा अपन उनके दा, अन की दे कि चल ठीक है, हूँ डीजल लेन आई रह्यो, अन फिर था खेत हाँकूंगा। खेते बैठा बैठा सवेर से सांझ हुई जाए, फोन भी नहीं उठाए, डीजल लेन भी नहीं आए, अपना डीजल से दूसरा कोई हाँक्या हुआ। जो ना ट्रैक्टर वाला ना का मित्र ना रहे, थोड़ा ज्यादा जमीन वाला रहे, उनके पहला हाँके जोते, अन अपना से डीजल का ले लेन, फिर भी ठिकाना नहीं पड़े। अन फिर सांझ आवत के, "हाँ चल, अब थारो राता हाँकी दांगा, अन काल बोई दांगा।" अब भैया काल फोन लगाओ, अपन सोचा कि यार बिजार नु का खांदे तोकिन, माथे तोकिन ले चलांगा, जो है कि ट्रैक्टर में धरीन ले चलांगा, उनका कन जाऊ कि यार बिजार नु धरी चलो, अहीं से बोने को बीज। तो वे कहते कि "नहीं, नहीं, हूँ तो वहीं से बोतो बोतो, मैं था बिजार नु, तू खेते लीन आ जाए।" अब जैसे तैसे खांदे तोके, माथे तोके, अन बिजार नु खेते ली जाए, फिर फोन लगाओ, 2 घंटा तक फोन लगाओ, जदे फिर फोन उठावे, अन फिर मैं से फोन, "हाँ, बस आई रह्यो, आधा घंटा में आई रह्यो।" अब म्हां साथे जो दूसरी घटना घटे, वा हुई सकतो दूसरा साथे भी घटती होय, तो "आधा घंटा में आई रह्यो है, एक काम कर।" तो मने क्यो, "कईं?" तो "घर चली जा, अन एक ठंडा पानी की बाटल ल्या, अन एक थर्मस में चाय ल्याजे।" तो मने क्यो, "हाओ।" "अन हजू सुन।" तो "कईं?" तो "अने वा एक बड़ी विमल ल्याजे, और दुकान पे से उना दुकान वाला का म्हां नाम लीन की दिए कि दो पाउच दे साथे तम्बाकू की, अन एक सिगरेट धर लाजे, अन एक बिस्कुट को पुड़ो, अन जल्दी आ तू, अन आई जाइन फोन लगाजे, सामान लीन आई जाइन।" तो मने क्यो कि यार, घरे कुण मिलेगो, तो क्या घरे? तो मने क्यो, "भैया, तमारा सरू ठंडा पानी की बाटल ने थर्मस में चाय भरीन देगा, तो घर की के केणू है, भाभी के केणू है, माय के केणू है?" "अरे, म्हा घर से थोड़ी लाणी काका जी, म्हा घर कईं का दे, था घर से भरीन लाजे।" "तो चाय ने ठंडा पानी म्हा घर से लाणो है कि तमा घर से?" "था घर से लाणो है, थारे खेत बुवाड़नो कि नी बुवाड़नो?" असी धमकी ना भी मिले। हाँ, अने मने क्यो, "यार, म्हाकन पैसा नी, तमा खातो कां चले? वा बड़ी विमल ने बिस्कुट को पुड़ो ने सिगरेट नी, कां से लाणी है?" "अरे, थारा खेत बुवाड़नो कि नी बुवाड़नो? थारो जां खातो चले, वां से ला, नी तो नगद ला। अन लीन जल्दी आ, इतनी बात मत कर, नी तो थारा नंबर कट हुई जाएगो।" असी असी मुसीबत ना का सामना करना पड़े। जद जिन ई खेत माल बुआ है, जिनका घर का ट्रैक्टर है, उनका मालूम नी है, पर जिनका हमासे का जो किराया से हंका है, उनका मालूम है, ये असी आफत ना पड़ती ज रहे। लेकिन अब चलो, सब ये बात ना तो चलती रही है। अन अब पानी पड़ी गयो है, सब बोने मलने की तैयारी में हुई गया है। वो हमारो एक नयो भैयो ट्रैक्टर लेने आयो, अन अच्छी बड़ी धूं धां आवाज की टेप बठे लायो उकमें। अन खेत बोनो गयो तो काका जी ने उको ढंग से क्यो कि थार सही साठ चलाता याद है, नी तो कोई डरावर कर ले। "अरे का, म्हारे तो सब याद है, हूँ तो आर पार जिला धार है।" अन गयो भैया खेते, अन फुल आवाज में टेप चलावे वो तो, "तू जब जब मुझको पुकारे, मैं दौड़ी आऊं नदिया किनारे।" अन 2 बीघा खेत बोई दियो, अन काका जी ने सोचू, "चलो चला खेत आड़ी।" अन देखे मेर पईन काका जी तो छोरो खेत बोई रह्यो है, अन वो सीडील को पहियो उन्ने पटक्यो ज नी दादा ने, जिकसे बीज पड़े, अन बर्र फुल आवाज में चली रही है, "देखूं तुझे तो दिन ढले" न, "देखूं तुझे तो शाम हो" न, काका जी ने उठायो पिराणो। अन की असी सांझ पटकी उकी। तो हर बात को किसान ना का अपने ध्यान रखणो है। बीज सही साठ, सही साठ पानी पड़ी है, यदि बोणू है न, वा अपने सीडील को पहियो, वो पटकणो नी भूलणो है। अन जिका ज्यादा जुन्ना तदबा रही नी, वो हमारा दादा कन पोर का सोयाबीन बोए ले मने, तो उन्ने वी चार काणा रे, वी चार पेरनी ना, तो उनमें से एक में चप्पल लगई दी उन्ने। तो तीन डोलना ज बुआया ने एक में सफा बुआणू नी, तो पगे पग हाथे हाथे बोनू पड़ी है। बोनी में सब किरसाण भाई अपनो ढंग से ध्यान राखो जो, अने इना ट्रैक्टर आला ना से भी थोड़ो की रियो हूँ कि थोड़ा ई बिमल पाउच के तो कम खाओ, अन नी तो फिर खुद ही ज साथे राखी लो यार, बेचारा ने कई मालूम, ई छोटा किसान ना कन पैसा मिले, जेब में नी मिले। बाकी बहरहाल, सबको इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। यूट्यूब पे अपना चैनल इंदर पटेल के वीडियो देखता रहो अने आनंद लेता रहो। जय श्री राम।